Нагу снимать умело. Исмаил, я тебя всегда снимаю, бабушка. Какой разговор? Очки выкинь, но. Очки нормально. Ола рагула кому телефон? Ва зидур какой. Яр харза дуллай. Рахин забале заллугъинна. Да, шикку квадрат. Тива дацан седе, старший. Тива, вай чи квадрат не снимать дона. Муни бизетти. Вани. Ай, ма де анне биза бацандис. Ттул чIумух сакуда. Ттул лайда сурат ласи. Лейку. Ттул чIумух сакуда.